Dingdi sheka kuno. Ready. Ready. Ready, sama. Ready. Ready. Side cutting. 15 all. 16-15. Service. Service. Side cutting, 16 all. Side cutting, 17 16. Service. Side cutting. 22-21. 22-21. Service. Service. First class, first class. Shabash, shabash, first class. Referee, Mr. S. Lori.